Видззез вежвидзӧны да гажӧтӧны отирлісь син. Это дзоридзасьӧ горадзуль. Локтіс гожум. Горадзуль цветитӧ недыр, но дыр кежӧ кольччӧ отирлӧн сьӧлӧммезын, кывбуррезын да сьыланкыввезын. Ой, люли там пораліс, ой, люли любичем, ой, люли там пораліс, ой, люли любичем. Сык несчастье, кыдз фантастик, ог шыняліс и посад. Мича нывкӧд мед тӧдсасьӧ, сьӧлӧм гажмис лоис рад. Ой, люли, сьӧлӧм гажмис, ой, люли, лоис рад. Ой, люли, сьӧлӧм гажмис, ой, люли, лоис рад. Но кор гортас ме койлалі, шуи быд лун тадзи лок. Сійӧ нежнӧя висьталіс: Подилок-то, подиок. Ой, люли, подилок-то, ой, люли, подиок. Ой, люли, подилок-то, ой, люли, подиок. Ме кык лунсӧ виччыся, а кык луныс быдса год. Сьӧлӧм горза, сьӧлӧм висьӧ, сьӧлӧм доймӧ чутьӧс пот. Ой, люли, сьӧлӧм доймӧ, ой, люли, чутьӧс пот. Ой, люли, сьӧлӧм доймӧ, ой, люли, чутьӧс пот. Вот и шонді сюгъялӧ, чапкӧ му вылӧ югӧ. Мича нылі ней сибалӧ, локтӧ менам сьӧлӧм шӧр. Ой, люли, локтӧ менам, ой, люли, сьӧлӧм шӧр. Ой, люли, локтӧ менам, ой, люли, сьӧлӧм шӧр. Каждый сяма чапкӧ бокӧ, вам не восьты пыр сьӧлӧм. Локтіс менам ягӧд окӧ. Да козьналіс шынсьӧрӧм. Ой, люли, да козьналіс, ой, люли, шынсьӧрӧм. Ой, люли, да козьналіс, ой, люли, шынсьӧрӧм. Ӧддьӧн уна горадзуллес миян, гырисьӧсь и не весь сэтшӧмӧсь. Пӧрись баббез кӧркӧ висьтасисӧ, мийӧ тӧдам сэтшӧм легенда. Миян село гӧгӧрын ӧддьӧн ни важын олӧмась учӧтик веж юрсиа мортоккез. И кӧр ыджыт мортыс локтӧма миян му вылӧ да тальччӧма ыджыт кокнас, нія повзьӧмась и пырӧмась му пытшкас. И сія местаэзын петӧмась дзориддзез. Шуӧмась нійӧ горадзульӧн. А мыля шуӧмась горадзульӧн? Ӧтіккес шуӧны, что челядёккес понда. Челядёккес радуйтчӧмась шонытлӧ, веж дзориддзеслӧ и горӧна и бура котрасьӧмась, горӧтлӧмась, дзульзьӧмась. А мӧдіккес шуӧны, что пӧ кӧр горадзульыс цветитыштас да косьмас, сылӧн кольччӧны кӧдзысоккез. И кӧр видз вылас тӧлокыс кӧдзысоккесӧ вӧрӧтӧ, кӧдзысоккесянь лоӧ шум, кыдз погремушкаын. Вот сійӧн шуӧмась горадзуль. Если бура кывзыштан, то кылан этӧ шысӧ. Горадзуль мыччалӧ коми-пермяцкӧй нывкалісь басӧк мыгӧр. Сідз и шуӧны, и книгаын гижӧм: горадзуль пӧ символ женской красоты коми-пермячки. А басӧкыс эшӧ коми-пермячкаыслӧн, нывкаыслӧн чикись. И сэтшӧм эм обычай: кӧр чикисьсӧ нывкаысвӧ кыйӧны, пуктӧны горадзулись юркытш, венок. Нылочкаэз ветлӧны видззез вылӧ, ӧктӧны горадзульсӧ, кыйӧны юркытш, венок, сувтӧны хороводӧ. Хороводас шӧрас пуктӧны веноккезнысӧ, веноккес шӧрас пуктӧны пирӧг или яичница пӧ. Сьылӧны, йӧктӧны хороводыс гӧгӧр, а потом этӧ веноккесӧ босьтӧны и пуктӧны юрваныс. Пӧрись инькаэс пондӧтчӧны нылочкаэсвӧ кыйны чикись да шуӧны: та юрситӧ кӧр орлалісӧ, тэ вӧлін нылочка, а талун кыямӧ чикись, тэ лоан ыджыт нывка. Быдмы, чикись, таг кузя, кытшӧм тагыс кузь, сэтшӧм и юрсиыс кузь лоас. Быдмы, чикись, эн каттись, нывка, мамтӧ пыр кывзісь. И вот эттшӧм словоэз бӧрсянь нылочкаэсись быдмӧны кузь чикися, вежӧра, быдса ыджыт нывкаэз. Юэз дорын бичироккез сотчӧны озыдук дывлӧ. Это шонділӧн тороккез, это песня мича нывлӧн. Горадзуль — это сэтшӧм дзоридз, кӧда пондӧтӧ гожум, гажа кад. Елена Ивановна, висьталӧ, пожалуйста, мыля дзоридзыс шусьӧ горадзуль. Горадзуль сія, ме думайта, йитӧм шондікӧт, ас кадӧ миян предоккес преклоняйтчисӧ, поклоняйтчисӧ шондіыслӧ, нія обожествляли, да, кыдз Енӧн шуисӧ шондісӧ, и сылӧн и нимыс, да, «дзуль» это шар, да, сія вачкисьӧ шарыслӧ, а «гора» сійӧн, натьтӧ, ме думайта сідз, ме думайта, что шондіыс ны понда вӧлі ӧддьӧн гора, нылӧн ловлӧ, сьӧлӧмлӧ, и сійӧн и нимыс сэтшӧм горадзуль. Елена Ивановна, миян эм сэтшӧм дзоридз, шусьӧ горадзуль. Коми-пермяккеслӧн, поди, медрадейтана даже сія дзоридзыс. И тӧдса, что коми-пермяцкӧй гижиссес уна гижисӧ быдкодь кывбуррез, рассказзэз, кӧдна козьналӧмась именно горадзульыслӧ. Гижиссес кыдз только пондӧтчисӧ гижны, миян уже советскӧй властьыс дырни, кӧр миян лоис асланым литература, миян основоположниккес Михаил Павлович Лихачёв, Андрей Никифорович Зубов, нія лэдзисӧ медодзза сборник, Сыктывкарын сія петіс, и нимсӧ тоже сетісӧ «Горадзуль». Вот. Это ведь тоже не весь, вот сія книжкаокыс, да. Ме думайта, что сэк тоже сія донтсис, это дзоридзыс. А сэсся одзлань и книгаэс петісӧ, и журнал торья вӧвлі «Горадзуль», и быдлаын вот это дзоридзыслӧн эм нимыс кыдз. Вот. Это петіс миян 923-го года, да, 23-го года, сылӧн вот нимыс «Горадзуль». А сэсся, шуам, вот Степан Иванович Караваев, сылӧн вот петіс книжкаок, да, это 64-й год, да, тоже нимыс сылӧн «Горадзуль», да, тоже гижисьыс, тӧдчӧ, висьталам сідз, донтӧ этӧ дзоридзсӧ. Горадзуль, шонді цветок. Ӧзйӧ видз вылын цветок мича гожся лунӧ, будьтӧ шонділӧн торок усьӧма турунас. Видзыс нёпын, невна уль, а вот пыр сералӧ, веж биокӧн горадзуль сы вывсянь дзаръялӧ. Сэтчӧ локтіс нывкаок, сьывны горӧн пондіс, гӧрдзис юр вылас венок, мунӧ, кыдзи шонді. Вот кытшӧм бур, бытшӧм кывбур гижӧма Степан Иванович Караваев. А сэсся одзлань, вот уже литературнӧй сборникас ӧтласаас, да, «Тыра ӧшмӧс» шусьӧ, полный колодец. И сэтӧн тожӧ эмӧсь кывбуррез, кӧдна козьналӧмаӧсь горадзульлӧ. Муыс шоныт, невна уль, и шыннялӧ горадзуль. Ай да гожум, ай да видз, ай да басӧк ме дзоридз, зелёнӧй листока, зарниа юрока. Вот эттшӧм кывбур гижис миян Василий Васильевич Климов, горадзульыслӧ козьналіс. А эстӧн жӧ, эта сборникын, миян эшӧ ӧтік гижись, Анна Юрьевна Истомина, уналӧ тӧдса миян коми-пермяцкӧй гижись, тожӧ козьналіс горадзульлӧ ассис кывбур неыджытӧ. Ме шонді вылісь уси, ме шонді югӧрок, ме горадзульӧн шуся, ме гора дзоридзок. И шонді рӧма юрси, и шонді кодь юрок, ме шонді вылісь уси, ме шонді югӧрок. Миян кӧр этна книжкаоккез учӧтиккез петісӧ, да, менам аслам вот эта книжкаокын, нимыс «Дзоридзок», тожӧ эм кывбур, кӧда посвятитӧм горадзульлӧ. Горадзульыс быттьӧ шонді, аслас мичӧн менӧ шонтӧ, ме радуйтчыны дзоридзлӧ гажана котӧрта видзлань. Вот эттшӧм кывбур гижи ме тожӧ, козьналӧм дзоридзоклӧ. Миян горадзульыслӧ уна гижиссес, знаете, вот эта керисӧ, гижисӧ кывбурресӧ, быдӧс эд он тӧд. Но и сія жӧ кадӧ, если даже вот кинӧс мийӧ тӧдам, да, быдӧнныс вылына лэбтісӧ этӧ дзоридзсӧ. Вот. Сідзкӧ, миян ассяма отношеннё сы дынӧ, эта цветок дынӧ. Кӧркӧ учӧтнаным цветоккесис кыйвывімӧ юркытш, особенно горадзулись. Так вот, перво юркытшас унажык ковӧ, штоб басӧкжык вӧі, цветыс эд тыр, син бара вӧ. Вот сэтчӧ унажык босьтан, а сэсся тожӧ оз ков жалейтны, кык цветокӧн вот сэтчӧ пуктыштан, а ыджыт чуньыт видзӧ цветоккесӧ, а сэтчӧ бӧжоккесӧ нывись каттьыштан. Вот бӧра кык цветок босьтам, ог жалейтӧ, цветыс тыр. Можно и разное, ме дак всякӧйсӧ сэтчӧ кыя, и рябинасӧ, и сиреньсӧ, и кытшӧмкӧ эм цветок ӧддьӧн басӧк, вероника, ромашка. Вот нійӧ быдӧс кыян, и ӧддьӧн басӧк воас миян юркытш. Но дыр сія оз тырмы, ашынас рушмас, а дальше косьмас. Ӧддьӧн бы сійӧ охота Новӧй годӧдз эд видзны. Кытшӧм бы сія басӧк, но сія ассис красотасӧ ӧштӧ, кыдзи басӧк нывка жӧ. Эстӧн только джыныс. Этӧ ӧні ковӧ пуктыны юрвӧ и меряйтны. Но уна эшӧ, вот значит, кыйны ковӧ, этмымда жӧ эшӧ. А сэсся ӧтваӧтамӧ нійӧ и домавамӧ, и юрваным пуктамӧ. Шонді югер золотый, вижведер малалы, горен силы соловей, гора дюль пежялы, горен силы соловей, гора дюль пежялы, гора ытыр мичалун, бынцыр приглашайты, кыдзны он пет кыдён мун, видз вылаз гуляйтны. Кыдзны он пет кыдён мун, видз вылаз гуляйтны. И тон пара кык цветок, кык ран ялан сьӧлӧм, жадвыв тальӧ вештӧков, гора дюльӧс пӧлӧн. Жадвыв тальӧ вештӧков, гора дюльӧс пӧлӧн. Люба гажа, Люба рад, Ёма удав сокол, нылӧн оланыс богат, нени пӧла бока, нылӧн оланыс богат, нени пӧла бока. Ёма удав кеверок, кайло сьылӧ джульзьӧ, бокас Люба весь цветок, кыдзи гора джульзьӧ, бокас Люба весь цветок, кыдзи гора джульзьӧ. Воздух сӧстӧм абу уль, соловей горалӧ, Рӧмӧн тшӧкыда гора джуль, Люба мошенялӧ. Рӧмӧн тшӧкыда гора джуль, Люба мошенялӧ. Менам баба пыр шуис: горадзульыс пондас цветитны, эд летӧ, эд вӧрӧтӧ сійӧ. Кыдз только вӧрӧтат, погоддяыс обязательно вежсяс, воас умӧльжык, зэррез воасӧ, кӧдзыт воктас, эд вӧрӧтӧ. И вот эшӧ вӧі народнӧй примета. Кыдз только горадзульыс пондӧ цветитны, обязательно погоддяыс вежсьӧ. Воктӧ кӧдзыт, тӧвыс воктӧ ойся. Горадзульыс сія быдмӧ сія местаын, кытӧн эм ва, рочӧн шуӧны влага. Вот сія ва местаэзын, видззез вын горадзульыс и быдмӧ. Вот, если сія влагаыс эм, сія кайӧ, кайӧ, кайӧ ӧддьӧн вылына. Чем вылынжык каяс, сэк и туруныс воас кузьжык, и крестьянаыслӧ, мӧссэслӧ сёяныс воас унажык. Так что сія примета. Горадзуль — басӧк цветок. Натьтӧ, сія коми-пермяккезвӧн кытшӧмкӧ медлюбӧй и медбасӧк цветокыс. Ми шонді вылын сюся, ми шонді югӧрӧк, ми гора джульын сюся, ми гора джолидзок, ми гора джульын сюся, ми гора джолидзок. Кытшӧм важын ни тэ занимайтчан кузнечнӧй ремеслонас? Да, единственное, интересно. Я по роду деятельности своей сварщик. Ну, как с металлом как бы связано. С пылу жару. Тіянлӧ асланыт охота сетны ассиныт тӧдӧмнытӧ нылӧ? А, так. Ну, если захотят. Заставлять, конечно, никого не буду, но если захотят, так ради бога. Мый дырна тійӧ керит этна воротаэсӧ? Всю зиму. Кузь тӧв, да? Так себе, так я не тороплюсь, я завитки сделал, тут они валялись у меня месяц, может. Потом листья, цветы потихоньку собирал. А асьныт придумайтітӧ вот этӧ, быдӧс композициясӧ? Нет. Или кытіськӧ? Кытіськӧ. Кытіськӧ. И цветтэсӧ тожӧ? И цветтэсӧ тожӧ. Как говорится, вдохновение. Тогда да, тогда с удовольствием работаю. А когда нет у меня желания, я не работаю. Все сам. Я говорю, вот был бы наставник, это быстрее, конечно, все протекало бы, и что-то, может, дальше уже куда-то пошел бы. Я вот решил, увидел в интернете и решил попробовать. И вот это у меня первая роза. Ну и дыр керитӧ? Мне показалось, долго. А мый вот кӧртсис керлітӧ, вот сэтшӧм цветтэз кератӧ да листтэз кератӧ. Эшӧ мый, животнӧйесӧ нем эд керлӧ? А вот я все хочу попробовать, но я все никак не решаюсь. Вот объемные 3D, вот такие вот модели. Вот. Взял полосу, разрубил, закрутил, молоточком пробил, зеркало приклеил. Вот и все. А подковаэз на заказ одӧ керӧ? Ог. Сідз, сувениры. А оз заказывайтӧ тожӧ, кӧдна видзӧны? Нет. А мыля? Кыдз ті думайтат? Тут в Косе осталась одна лошадь всего. Ну, две. И то у одного человека всего. Не, они подковывают, получается, сідз? Наверное, нет. Эта тіян кӧрся, важся? Ну, это важся, да. Ага. Ну, принцип такой же везде всех. Но у каждого же примерно размер нужно знать какой. Заготовку на подкову оттянули. Сейчас будем оттягивать концы, заворачивать. Поправим её, наметим, где будут гвозди. Мы просто их отметим, заглубим и пробьем этим. Вот так дома забивают, чтобы полная чаша была. Так на улице. Ну, так говорят. Я не знаю. Не у кого спросить. Ну, как бы по обычаю, вот так вот на улице, вот так вот дома. Адззыны подкова важынсянь лыддиссьӧ бур приметаӧн. Ежели подкова адззит огоречын, видзчисьӧ отсӧт ёрттэзсянь. Но а туй вылын адззӧмыс ваяс тіянлӧ ыджыт удача. Поди и эта подковаыс кинлӧкӧ пантасяс шуда олан одзын.